Ta sjun evangelio yu'un Marcos ta capítulo 8, versículo 1 al 10. Jesús alimenta a 4000 personas. Jesús la smak'lin 4000 ta jtul. Jich ya yal te sjun Diose: Patil ay k'ot ta pasel yan vuelta te ay bayal ants winiketik stsoboj sbaike. Xujt' ma'yuk swe'el yich'ojik. Te Jesús la yik' tel te jnopojeletik yu'une, jich la yalbey: En aquellos días, ya que otra vez había una gran multitud y no tenían qué comer, Jesús llamó a sus discípulos y les dijo: Ya jna'bey yo'bolil sbaik in ants winiketik to. Yu'un yoxebalix k'aal te sjoynejonik li' to sok ma'yuk te swe'elike. Jesús dijo: Tengo compasión de la multitud, porque ya hace tres días que permanecen conmigo y no tienen qué comer. Si los despido a sus casas en ayunas, se desmayarán en el camino. Teme ma we'emuk ya jtikun bael ta snaike, ya me xkom k'inal ya'iyik ta be. Melel ay mach'atik te k'ubul talemike, xi'. Y algunos de ellos han venido de lejos. Te jnopojeletik la yalik: ¿Banti k'an jtabeytik swe'elik li' to ta bay jochol k'inal?, xiik. Sus discípulos le respondieron: ¿De dónde podrá alguien saciar a estos de pan aquí en el desierto? La sjojk'o te Jesuse, y les preguntó: ¿Jaypejch waj ay awu'unik?, xi'. ¿Cuántos panes tienen? Ellos dijeron, jich la yalik: Jukpejch nax te kich'ojtike, xiik. Ellos dijeron: Siete, tenemos siete panes. Entonces él mandó a la multitud recostarse en tierra, tomó los siete panes. Jesús la yalbey mantal te ants winiketik te ya snajkan sbaik koel ta lume, la stsak te jukpejch waje sok la yalbey wokol Dios yu'un. La xet' sok la yak'bey ta sk'ab te jnopojeletike. Tomó los siete panes y, habiendo dado gracias, los partió y daba a sus discípulos para que ellos los sirvieran. Y ellos los sirvieron a la multitud. Sok ay cha'oxkojt' ch'in chay yich'ojik. Te Jesuse la yalbey wokol Dios yu'un uuk sok la yak' ta pukel. Tenían también unos pocos pescaditos, y después de bendecirlos, él mandó que también los sirvieran. Jich we'ik ta spisilik, ja' to chikan noj te xch'ujt'ike. Comieron y se saciaron. Patil la stsobik te sobraile, noj jukeb moch yu'un. Y recogieron los pedazos que sobraron. Te jich yipal te mach'atik we'ike ay niwan 4000uk ta jtul. K'alal laj yo'tanik ta we'el, la stikun bael. Y eran como 4000 los que comieron, y él los despidió. Y luego, entrando en la barca con sus discípulos, se fue a la región de Dalmanuta. Jich te Jesús sok te jnopojeletik yu'une ochik ta barco, bajtik ta bay k'inal te Dalmanuta sbiile. Bueno, ja' nax jich te ya yalbetik te sjun Dios. Dios ya yak'bet bendición yu'un te sch'ul k'ope.